ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၼႆႉၶႃႈ။ ၶႃႈတေလႆႈမႃးတူၺ်းၶၢဝ်ႇၼႂ်းမိူင်းၼွၵ်ႈမိူင်းၵၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၼႂ်းမိူင်းၼွၵ်ႈမိူင်းၼႆႉ တေမီးလွင်ႈတၢင်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၶၢဝ်ႇတၢင်းသီႇသႅင်ႇပၢင်လွင်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇတၢင်းသီႇသႅင်ႇၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းပဢူဝ်း PNLO ၵမ်ၵိၼ်းတႃႇၵူၼ်းမိူင်း ၸိူဝ်းဢၼ်ပၢႆႈၽေးသိုၵ်း ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသီႇသႅင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 17 ဝၼ်း လိူၼ်ၵျုၼ်ႊ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပီ 2025 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၶဝ် ၵမ်ၵိၼ်းတႃႇတေႃႇၵူၼ်းမိူင်း ၸိူဝ်းဢၼ်ပၢႆႈၽေးၵႂႃႇတၢင်ႇဢိူင်ႇၵုင်းသုတ်း ၸႄႈဝဵင်းသီႇသႅင်ႇ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း ဢၼ်လုၵ်ႉတီႈ ၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈလႄႈ ၽၢႆၶုၼ် ပၢႆႈၽေးသိုၵ်းသေ ႁွတ်ႈၵႂႃႇတီႈဝၢၼ်ႈၼွင်ပႃယဵၼ်ႇလႄႈ ဝၢၼ်ႈလွႆၸေႊ ဢိူင်ႇၵုင်းသုတ်း ၸႄႈဝဵင်းသီႇသႅင်ႇၼၼ်ႉ လႆႈထုၵ်ႇၺႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ႁႄႉႁၢမ်ႈ ဢမ်ႇပၼ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇတၢင်ႇတီႈ ဢမ်ႇပၼ်သိုပ်ႇပၢႆႈၽေးၵႂႃႇလႂ်သေ ၵမ်ၵိၼ်းႁႅင်း တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 17 ဝၼ်း လိူၼ် 6 ပီ 2025 မီးမႃးၶၢဝ်းတၢင်း 6 ဝၼ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈမိူၵ်ႈမႂ်ႈၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းပဢူဝ်း PNO ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈပၢႆႈၽေးပၢင်တိုၵ်းယဝ်ႉ သမ်ႉပၼ်ပိူၼ်ႈပၢႆႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ထႅင်ႈၼႆ မီးတႃႇ 6 ဝၼ်းယဝ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ၼႂ်းတၢင်းမိူၵ်ႈမႂ်ႈၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်း PNO ၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း ထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ယွၼ်ႉလွင်ႈၵိၼ်ယႅမ်ႉလႄႈ ၼမ်ႉၸႂ်ႉတိုဝ်း ဢမ်ႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈသေ သင်ၶႂ်ႈၶၢႆႉၵႂႃႇ တၢင်ႇတီႈၸိုင် တေလႆႈပႅတ်ႈလူတ်ႉၵႃးဝႆႉတီႈၼၼ်ႈသေ ယိမ်လူတ်ႉၵူၼ်းထုင်ႉၼၼ်ႉၵႂႃႇ။ ၵႃႈၶႃႈယိမ်သမ်ႉ ၵႃႈၶႃႈယိမ်ၵေႃႈသမ်ႉ ၵႃႈၶႃႈယိမ်ၵႃးၵေႃႈ သမ်ႉသုင်ႁႅင်းဝႆႉလႄႈ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ယင်းပၢႆႈၸီႉသင်ႇၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈဝႆႉဝႃႈ ႁၢမ်ႈၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸွမ်းလူၺ်ႈၼမ်ႉၸႂ် ၵူၼ်းပဵၼ် ၵူၼ်းၼင်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉႁႄ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်တႄႉ လႆႈၶတ်းၸႂ်ၸွႆႈထႅမ် ၸွမ်းၼင်ႇပွင်ပဵၼ်လႆႈယူႇ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းပိူၼ်ႈတႄႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈမီးၼမ်ႉၸႂ်ႁႄ ၸွႆႈထႅမ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းသူၼ်တႄႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 7 လိူၼ်ၵျုၼ်ႊၼၼ်ႉၵေႃႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO ၶႃႈၼေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢွၵ်ႇလိၵ်ႈၸီႉသင်ႇႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈ တႃႇသွင်ဢိူင်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသီႇသႅင်ႇ ဢိူင်ႇၼွင်ၵျေႃး လႄႈ ဢိူင်ႇၼွင်ထဝ် ႁူဝ်ၼပ်ႉဢမ်ႇယွမ်းမွၵ်ႈ 6000 ပၢႆ ၶၢႆႉဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈတင်းမူတ်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ၵျုၼ်ႊ တီႈပူၼ်ႉမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး 2 ဝၼ်း မိူဝ်ႈသိုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းလိုၼ်းသုတ်း သင်ဢမ်ႇၶၢႆႉဢမ်ႇဢွၵ်ႇသေ တိုၵ်ႉယူႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ပေႃးၼႆ တေဢမ်ႇလႆႈဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ၶဝ်တေဢမ်ႇဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်းသင် ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ၶၢႆႉဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇယူႇၸွမ်းသူၼ်လႄႈ တီႈပၢင်သဝ်းၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း တေလႆႈၵႂႃႇယူႇသဝ်းတီႈၵျွင်းမူၺ်ႇတေႃႇ ဝၢၼ်ႈၽြႃးၽိဝ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းသီႇသႅင်ႇ ဢၼ်လႆႈၸတ်းဝႆႉပၼ်ၼၼ်ႉ တီႈလဵဝ်ၵူၺ်း ဝႃႈၼႆ။ ဝၢႆးသေသူင်ႇလိၵ်ႈသင်ႇႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းပၢႆႈ ၶၢႆႉပၢႆႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼၼ်ႉ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO မႃးပၵ်းတပ်ႉဢဝ်တီႈယူႇဝႆႉၸွမ်း ၸိူဝ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ ၼွၵ်ႈလိူဝ်ၼၼ်ႉ ၸၢႆးသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ ပဢူဝ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉ PNO ၶဝ်ၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ဢၼ်မီးၽင်ႇၽၢႆႇဢွၵ်ႇၼွင်ၽၢႆၶုၼ် တင်းၼမ်တင်းလၢႆႁႄ တင်းလၢႆလႄႈ ႁဵတ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းထုင်ႉၸၢမ်ၵႃး ဢမ်ႇယွမ်းႁႃႈဝၢၼ်ႈ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၶၢႆႉပၢႆႈဢွၵ်ႇတင်းမူတ်း ဝႃႈၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းမႃး တၢင်းမိူၵ်ႈမႂ်ႈၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ တင်းသိုၵ်းပဢူဝ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉ PNO ၶႃႈၼေႃႈ။ လိုပ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈပၢႆႈတင်းၼမ်တင်းလၢႆ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈပၢႆႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်သမ်ႉမႃးပၵ်းယူႇဝႆႉၼႂ်းဝၢၼ်ႈပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလၵ်းပၢင်းၵဝ်ၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်မႃးယူႇလၢႆလၢႆၵူၺ်းၵဝ်ႇ။ ပေႃးတၢင်းဝူၼ်ႉၶႃႈတႄႉၼႃႇ တၢင်းဝူၼ်ႉၶႃႈတႄႉ ပေႃးဝႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆတႄႉ မၼ်းတေမႃးလၵ်ႉၵိၼ်ၵႆႇၵိၼ်မူၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ် ၸဝ်ႈမၼ်းယူႇၶႃႈၼႃႇ လၵ်ႉဢဝ်ၶဝ်ႈပိူၵ်ႇၶဝ်ႈသၢၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၶူဝ်းႁိူၼ်းၽိူၼ်ဝၢၼ်ႈပိူၼ်ႈ ဢၼ်မီးဝႆႉတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵိုတ်းလိူဝ်သင်ဢဝ်ၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉတၢင်းဝၢၼ်ႈႁူးၵွတ်ႇ ႁူးသူၼ် ႁူးၼၢင်း ပီၵၢႆပီဢွၼ်ၶႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈသိုၵ်းပလွင် TNLA လႄႈ ၶူဝ်းလၢႆးၶဝ်ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆၼၼ်ႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်တႄႉ ပၢႆႈၵႂႃႇ သိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းလၵ်ႉၵႂႃႇလၵ်ႉၵႂႃႇၼႆႉ ၸဝ်ႈၽြႃးပေႃးဢမ်ႇၵိုတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇလၢႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇလၢႆးၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼႆႉ ဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်းမၼ်းၼႆႉ သိုၵ်းပဢူဝ်း ဢေႃႈ သိုၵ်းယၢင်းၶဝ်ၵေႃႈ သိုၵ်းပလွင်ၶဝ်ၵေႃႈ ယိူင်ႈဢဝ်တီႈမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဢူဝ်း PNO ၵေႃႈ ယိူင်ႈဢဝ်တီႈမၢၼ်ႈၵေႃႈၶႃႈ၊ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ပၢႆႈၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းဢဝ်ယၢမ်းၵႂႃႇလႆႈၼမ်တႄႉတႄႉၶႃႈလူးၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ယၢမ်ႈၺႃးဝႃႈ မၢၼ်ႈလိုပ်ႈဝၢၼ်ႈႁဝ်းပၢႆႈၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ 8 မူင်းၵၢင်ၼႂ် တေႃႇထိုင် 5၊ 3 မူင်းဝၢႆးဝၼ်းၼႆႉ ပၢႆႈႁႂ်ႈယဝ်ႉ၊ ပေႃးဢမ်ႇယဝ်ႉၼႆ တေၽႆးၽဝ်ဝၢၼ်ႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈယၢမ်ႈၺႃးမႃး မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႇ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် ပိူၼ်ႈပၢႆႈၶႃႈၼႃႇ၊ ၸဵမ်ထူဝ်ႇ ၸဵမ်ၵႃး မၼ်းမီးယူႇၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၶႃႈ၊ ဝႃႈၼႆ တုၵ်ႉၶတႄႉၶႃႈ၊ ၵူၼ်းမိူင်းပၢႆႈၽေးၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ မီးမုင်းႁေၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႂ်ႈဝႃႈလေႃႉဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တႄႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ထူဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈယၢမ်ႈပၢႆႈမၢၼ်ႈမႃးၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ မၢၼ်ႈတိုဝ်ႉဝၢၼ်ႈပၼ်ႁဝ်းႁၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၼႆႉ ဝႃႈၼႆလီလီ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၶႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈ 1999 ၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၼႆႉ ၼႂ်းၵျွင်းဝတ်ႉသႃႇသၼႃႇ ယၢင်းသုၵ်ႉၶီႇတႃႇ ၼွင်ပႃႇယဵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းၵျွင်းၼွင်ပႃႇယဵၼ် ၼွင်ဝွၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၼႃႇ ၼႆႉ တုၵ်ႉၶၼႃႇ ပၢႆႈၽေး ပၢႆႈၽေး မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈငၢႆႈငၢႆႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ဢေႃႈၶႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈ သိုၵ်းပဢူဝ်း PNO ၶဝ် ၸႂ်ႉလိုပ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈပၢႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ႁဝ်းတေမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ၶၢဝ်ႇဢၼ်လႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးတူၺ်းၶၢဝ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈလူင်းမႃးၼႆၵေႃႈၼေႃႈ၊ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ သိုၵ်းပဢူဝ်း မႃးလႄႈ သိုၵ်းပဢူဝ်း ပီႇဢႅၼ်ႇဢူဝ်ႇ ၶဝ်ၸႂ်ႉၵူၼ်းမိူင်းပၢႆႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ ၶၢဝ်ႇပၢင်တိုၵ်း ဢႅတ်ႉသ်ဢႅတ်ႉသ်ၽီႇၽီႇ လႄႈတင်း သိုၵ်းတဢၢင်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈဝႃး ၽၢႆႇမၢၼ်ႈမၼ်းၼႆႉ တင်းသူၺ်ႇၽီႇမေႇၶဝ် တႅမ်ႈလူင်းမႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉသမ်ႉ မီးငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈလူင်းမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇမၼ်းတေမိူၼ်ၵၼ်တင်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇတဢၢင်း သူၺ်ႇၽီႇမေႇၶဝ် တႅမ်ႈမႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးဢၢၼ်ႇတူၺ်း မိူဝ်ႈဝႃးၶႃႈဢၢၼ်ႇၵႂႃႇယဝ်ႉ ၽၢႆႇမၢၼ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၶၢဝ်ႇႁူဝ်လဵဝ်ၵၼ်ၵူၺ်းၵေႃႈ ၸွင်ႇမၼ်းတေမိူၼ်ၵၼ်။ သိုၵ်းတႆး ဢႅတ်ႉသ်ဢႅတ်ႉသ်ၽီႇၽီႇ လႄႈ သိုၵ်းပလွင် ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ တိုၵ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်ႉသိုပ်ႇၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၼ်ဝႆႉ တီႈဢိူင်ႇႁူးသူၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 17 ဝၼ်း လိူၼ်ၸုၼ်ႇ ပီ 2025 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတႅမ်ႈၵေႃႈၼေႃႇႁၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႂ်းဢိူင်ႇႁူးသူၼ် ၵိင်ႇၽႄ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းငေႃႉ ၸႄႈတွၼ်ႈၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ ဝၢႆးသေသိုၵ်းတဢၢင်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ၸတ်းသိုၵ်းၶိုၼ်ႈယိုဝ်းသိုၵ်းတႆးဢွၼ်တၢင်းယဝ်ႉ ထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ သိုၵ်းသွင်ၽၢႆႇ မီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းၵၼ်ဝႆႉယူႇ ဝႃႈၼႆၼႆႉ။ ၼႂ်းငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇၼႆႉ သမ်ႉဝႃႈ သိုၵ်းတဢၢင်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ၼႆႉ ၶိုၼ်ႈယိုဝ်းသိုၵ်း ဢႅတ်ႉသ်ဢႅတ်ႉသ်ၽီႇၽီႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းသူၺ်ႇၽီႇမေႇ ဝႃႈ ဢႅတ်ႉသ်ဢႅတ်ႉသ်ၽီႇၽီႇ မႃးယိုဝ်းသိုၵ်းတဢၢင်း ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပျွင်းပျၢၼ်ႇၵၼ်ဝႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းပျွင်းပျၢၼ်ႇၵၼ်ဝႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ၸုၼ်ႇ ပီ 2025 တႄႇၶၢဝ်းယၢမ်း 5 မူင်း တေႃႇထိုင် ၶၢဝ်းယၢမ်း 7 မူင်းၼၼ်ႉ သိုၵ်းတဢၢင်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်း ဢမ်ႇယွမ်းမွၵ်ႈ 80 ပၢႆၼႆႉသေ တင်ႈၸႂ်ၶိုၼ်ႈလေႃႇတိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းပၢင်သဝ်း ဢႅတ်ႉသ်ဢႅတ်ႉသ်ၽီႇၽီႇ ဢႅတ်ႉသ်ဢေႇတီႇ တပ်ႉပၢင်သဝ်း ပၢင်ၶိူဝ်းၸိူၵ်ႈ ဢိူင်ႇႁူးသူၼ် ၵိင်ႇၽႄ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းငေႃႉ ၸႄႈတွၼ်ႈၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ သွင်ၽၢႆႇ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ ၽၢႆႇသိုၵ်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ၶဝ်တၢႆသၢမ်ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းထႅင်ႈလၢႆလၢႆၵေႃႉ ဝႃႈၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈတူင်းၵၼ်လီ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈမိူၼ်ၵၼ်လီၶႃႈ။ ႁိုဝ်ၼႆ ဢၼ်ၼႆႉ ၶၢဝ်ႇသူၺ်ႇၽီႇမေႇ တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ၶဝ်ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉ တင်ႈတႄႇ 5 မူင်းၵၢင်ၶမ်ႈၶႃႈၼေႃႈ တေႃႇထိုင် 9 မူင်းၵၢင်ၶမ်ႈဢႃႈ။ 5 မူင်း ႁူၵ်း ၸဵတ်း ပႅတ်ႇ ၵဝ်ႈ ပဵၼ် 4 ၸူဝ်ႈမူင်းၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသမ်ႉဝႃႈ 5 မူင်းၵၢင်ၶမ်ႈ တေႃႇထိုင် 7 မူင်းၼႆ 2 ၸူဝ်ႈမူင်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶၢဝ်ႇမၼ်း မၼ်းမႃးမႅၼ်ႈၵၼ်ၶႃႈ၊ မၼ်းမႃးမႅၼ်ႈၵၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၽၢႆႇ ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ဝႃႈ ၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်းၶဝ်မီးသီႇၵေႃႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ၊ မီးသီႇၵေႃႉ။ ဢၼ်တၢႆတႄႉ မီးၼႆဝႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉမႃး မီးၵူၼ်းတၢႆသၢမ်ၵေႃႉ၊ ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ၶဝ်တၢႆသၢမ်ၵေႃႉလႄႈ မၢတ်ႇၸဵပ်းဝႆႉထႅင်ႈလၢႆလၢႆၵေႃႉ ဢၼ်မႃးၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇမၼ်းမႃးငၢမ်ႇၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွၼ်ႇၼႃႈၼၼ်ႉ သၢမ်ဝၼ်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ လႆႈပႆၶိုၼ်ႈလေႃႇသိုၵ်းတႆး တီႈတပ်ႉပၢင်သဝ်း ပၢင်ၶိူဝ်းၸိူၵ်ႈၼၼ်ႉ သိုၵ်းပလွင် ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ႁႂ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းတႆးထွႆ ထွၼ်ဢွၵ်ႇတီႈတပ်ႉပၢင်ၶိူဝ်းၸိူၵ်ႈၼႆလႄႈ ၽၢႆႇသိုၵ်းတီႈတႆး ဢမ်ႇယွမ်းထွႆၶၢႆႉပၼ်သေ ၽၢႆႇသိုၵ်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ၸင်ႇဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ် မိပ်ႇဢီးလေႃႇတိုၵ်း ဢီးလေႃႇတိုၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇယွမ်းထွႆလူင်းၵႂႃႇ ဢမ်ႇယွမ်းထွႆလူင်းၵႂႃႇလႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းတႆး ထွႆဢွၵ်ႇတီႈပၢင်ၶိူဝ်းၸိူၵ်ႈၼႆလႄႈ ၽၢႆႇသိုၵ်းတႆး ဢမ်ႇယွမ်းထွႆၶၢႆႉပၼ်သေ ၽၢႆႇသိုၵ်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ၸင်ႇဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ် မိပ်ႇဢီးလေႃႇတိုၵ်းသိုၵ်းတႆးသေ ယွၼ်ႉ ၽၢႆႇသိုၵ်း ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ မီးလွင်ႈတူၵ်းသုမ်းလႄႈ ၶိုၼ်းထွႆလူင်းၵႂႃႇ ပၵ်းသဝ်းဝႆႉယူႇတီႈ ႁူင်းႁဵၼ်းဝၢၼ်ႈႁူးသူၼ်ၼႆယဝ်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းပလွင် ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ၶဝ်ဢမ်ႇဢွၵ်ႇလၢတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်တီႈဝႃႈ ၶဝ်ၸႂ်ႉ ဢႅတ်ႉသ်ပီႇပီႇ ထွႆၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢႅတ်ႉသ်ပီႇပီႇ ၶဝ်ဢမ်ႇထွႆလႄႈ ၶဝ်ၶိုၼ်ႈယိုဝ်း ဢႅတ်ႉသ်ပီႇပီႇ ၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇလၢတ်ႈၶႃႈ၊ ၽၢႆႇသိုၵ်းပလွင်ၶဝ် ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼွၵ်ႈသေၼႆႉ ထိုင်မႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 16 17 ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ ယွၼ်ႉသိုၵ်းတႆး ဢမ်ႇယွမ်းထွႆလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းသိုၵ်းပလွင် ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ တူၵ်းသုမ်းမၢတ်ႇၸဵပ်းလႄႈ ထီႇဢႅၼ်ႇဢႄႇလ်ဢေႇ ဢမ်ႇပႆႇၶႂ်ႈပေႃးၸႂ်သေ ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်ႈငႃႈသိုၵ်းတႆးဝႆႉလႄႈ သွင်ၽၢႆႇတိုၵ်ႉမီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းတေႃႇၵၼ်ဝႆႉယူႇ။ သင်ပႃႈၼိူဝ်ၶဝ် ဢမ်ႇဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈၼႆ ငဝ်းလၢႆးၼႂ်းၵႄႈသွင်ၽၢႆႇ ၸၢင်ႈတေႁၢဝ်ႈႁႅင်းမႃးလႆႈၼႆ လႆႈႁူႉၸွမ်းလႅင်ႇၶၢဝ်ႇ မီးဝႆႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ငႃႈၵၼ်ဝႆႉဢေႃႈၶႃႈၼႃႈ၊ တေႁၢမ်းၵၼ်ၼႃႈ၊ ႁၢမ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ၽႂ်ပေႉၵေႃႈ မၼ်းယူႇၼႃႈ။ သွင်ၸုမ်းၼႆႉ သွင်ၸုမ်းပီႈၼွင်ႉၼႆႉ ၶဝ်ႁၵ်ႉၵၼ်ၼႃႈ မၢင်ၵၼ်ၼႃႈ။ ႁဝ်းၵူၼ်းမိူင်းတႆး တေပၼ်ႁႅင်းၼႃႈ။ တပ်ႉပၢင်သဝ်း ပၢင်ၶိူဝ်းၸိူၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်တပ်ႉၵဝ်ႇၶွင် ၵၼ်ယူႇဝႃႈ ၼႆႉ ဢႃႇသီႇဢႅတ်ႉသ်ဢႅတ်ႉသ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈၶဝ်ႈၸွႆႈထႅမ် ဢႅတ်ႉသ်ပီႇပီႇ ၼေႃႈ။ ၵႃႈပူၼ်ႉမႃး တင်းသွင်ၽၢႆႇ ယၢမ်ႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်မႃးယူႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ တင်ႈတႄႇႁူဝ်လိူၼ်မေႇ ပီ 2025 မႃးၼႆႉ ဝၢႆးသေ ၸၼ်ႉငဝ်ႈငုၼ်း သွင်တပ်ႉသိုၵ်း လႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵိုတ်းတိုၵ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး ဢႃႇသီႇဢႅတ်ႉသ်ဢႅတ်ႉသ် လႄႈ ဢႅတ်ႉသ်ပီႇပီႇ ၶႃႈၼေႃႈ ပႆႇၶိုၼ်းမီးလွင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉသေဢမ်ႇၵႃး မၢင်ပွတ်းမၢင်တွၼ်ႈၵေႃႈ ၽူႈမီးၸၼ်ႉလႄႈ ၵူၼ်းသိုၵ်းပႃႈတႂ်ႈၶဝ် မီးလွင်ႈ သူႇၸႂ်ၶဝ်ဢွၵ်ႇၵၼ်သေ ၸူဝ်းႁွင်ႉၵၼ်ၵႂႃႇၵိၼ်ၵျေႃႇၸွမ်းၵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵေႃႈမီးမႃးမိူၼ်ၵၼ်ယူႇ ၼႆယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် ၵႂႃႇၵိၼ်ၵျေႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းပေႃးၸူမ်းဢဝ်ၶႃႈၼႃႇၼႃႇ ပႆႇပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ပေႃးပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်မႃးၼႆ မၼ်းတေၶႅၼ်းမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈ ၸဵၼ်ႇၸႃႇတူၺ်းၶႃႈလူး။ ႁဝ်းႁၼ်ၸဝ်ႈသိုၵ်းတႃႇဢူးလႄႈတင်းၸဝ်ႈသိုၵ်းၸၢႆးသူႉၼႆႉ မႃးႁူမ်ႈၵၼ်တီႈၵဵင်းမႆႇၼႆႉ မႃးၵိၼ်ၵျေႃႇၸွမ်းၵၼ် မႃးႁွင်ႉၽဵင်းႁွင်ႉၵႂၢမ်းၸွမ်းၵၼ် တီႈပၢင်ၶႄႉၶဵင်ႇမၢၵ်ႇၼင် ပၢင်လဵၼ်ႈႁႅင်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းပေႃးၸူမ်းၼႃႇၶႃႈၼႃႇ ၵူၼ်းမိူင်းတႄႉ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈမႃးႁူမ်ႈပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ပေႃးၼႆၸိုင်ၼႃႇ ဢဵၼ်ႁႅင်းတႃႇတေၸွႆႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႃႇ ယႃႇပေမႆႈၸႂ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်း မၼ်းမီးၼမ်မႃးၼမ်ၼႃႇ ၼမ်တႄႉ။ မိူင်းတႆး မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းၶႄႇ ႁၼ်ႁႃႉ မိူင်းလၢဝ်း မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်း ပီႈၼွင်ႉတႆး တႆးလမ်ႁဝ်းၼႆႉ တိုၵ်းသိုၵ်းမၼ်းႁၢဝ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ဢဝ်မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၼႆႉ ပႃးပီႈၼွင်ႉတႆးလမ်ႁဝ်းၼႆႉ ယႃႇပေလိုမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇဢၢၼ်ႇတူၺ်းၼႂ်းပရဝတ်ႉသၢတ်ႈ ၼႂ်းပိုၼ်းမိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်း ဢၼ်ၸွႆႈသိုၵ်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၶဝ် လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉသိုၵ်းၾရင်ႇသဵတ်ႈ သိုၵ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ဢွၵ်ႇမိူင်းမိူဝ်းၵႂႃႇၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉတႆးလမ်ႁဝ်းၼႆႉ ပႃးတင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၽၢႆႇတိုၵ်းသိုၵ်းၼႆႉ မၼ်းၵျႃႉ တႄႇဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶၢတ်ႇလွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ် ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ မၼ်းၵျႃႉမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ မၼ်းၵျႃႉမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈပီ 2021 22 23 ၼႆႉ သိုၵ်း SSPP TNLA ၶဝ်ၼႆႉ ႁူမ်ႈၵၼ်ႁႂ်ႈမၢင်ႇ RCSS ၼႆႉ မၼ်းပေႉလႆႈၶႃႈလူးၼႆႉ ႁမ်ႉၵၼ်ၼႃႇ ဝီႈတၢင်းလိူၼ်ၼႃႇ ဝီႈတၢင်းလိူၼ်ၼႆႉၼႃႇ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ သၢမ်သီႇၸုမ်းမႃးႁူမ်ႈ မႃးၸွင်ႇၵႆႉပေႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းပိူင်ႈၵၼ်ၵႃႈႁိုဝ်ၼႆ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈမႃးႁမ်ႉႁူဝ်လိူၼ်မၼ်းၼႆႉ ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ ယၶႅင်ႇ AA ဝႃႈ သိုၵ်းပလွင်ႈ TNLA ၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဝႃႈၼႆ သၢမ်ၸုမ်းၼႆႉ မႃးႁမ်ႉပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ၵႂႃႇမူတ်းၶႃႈလူး။ ဢၼ်ဝၢင်းၶိူင်ႈၵေႃႈ ဝၢင်းၶိူင်ႈ ဢၼ်ယွပ်ႇလႆႈတူဝ်လိပ်းၼႆႉ ဢၢၼ်ႇႁူဝ်ပၢၵ်ႇမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ပေႃးတၢင်းၵျႃႉတၢင်းၶႅၼ်ႇၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ သူႈတႄႉဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးၽၢႆႇတိုၵ်းသိုၵ်းတိုၵ်းသိူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶၢတ်ႇလွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ် ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးၶူဝ်းၶဵဝ်လႄႈၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ ႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈၼႆႉ မီးသိုၵ်းၸုမ်းလႂ် တႃႇတေမႃးယိုဝ်းသူၸဝ်ႈလႆႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်သူၸဝ်ႈလူင်းလႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈ သိုၵ်းဝႃႉ UWSA ဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးယႃႉသူၸဝ်ႈလူင်းလႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ သိုၵ်းပလွင်ႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈမႃးဢဝ်သူၸဝ်ႈလူင်းလႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးမိူဝ်ႈသူၸဝ်ႈႁူမ်ႈၵၼ်ပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်လႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ယႃႇပေဝႃႈ ၶႃႈၽူင်ႉလူမ်းလူင် ဝႃႈလဵၼ်ႈဝႃႈလေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈလဵၼ်ႈတႄႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ ပိူၼ်ႈႁမ်ႉပၼ် RCSS ၼႆႉ သွင်ၸုမ်းၼႆႉ ၶၢဝ်းတၢင်းသွင်သၢမ်ပီၼႆႉ ဢမ်ႇပေႉလႆႈၶႃႈလူး။ ပိူဝ်ႈသီႇၸုမ်းမၢင်ႇၸုမ်းလဵဝ် ၸင်ႇၵွႆႈထွႆၶႃႈၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ RCSS ၼႆႉ မီးၶိူင်ႈမိၼ် ၵႃးတႅင်ႇ ၵႃးတိုၵ်း မိူၼ်မၢၼ်ႈၶဝ်မီး ပေႃးၼႆၸိုင် မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းတူၵ်း မၼ်းတူၵ်းသုမ်းၶႃႈလူးၼႃႇ။ မၢၼ်ႈၼႆႉ မီးၼိူဝ်ၵႂႃႇပိူၼ်ႈၵူႈဢၼ်ၼႃႇ။ ၶိူင်ႈမိၼ် ၵႃးတႅင်ႇ ၵႃးတိုၵ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႃႇ လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၶွင် ၶိူင်ႈလူင်ၶိူင်ႈဢွၼ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်သိုဝ်ႉမႃးတီႈရတ်ႉသျႃးၵေႃႈမီး၊ သိုဝ်ႉမႃးတီႈၶႄႇၵေႃႈမီး၊ ဢၼ်ႁဵတ်းလႆႈႁင်းၵူၺ်းၵေႃႈမီးၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်သိုဝ်ႉမႃးတီႈဢိတ်ႇသရေးၶဝ်ၵေႃႈမီးၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼႃႇ ၼႂ်းမၢၼ်ႈၶဝ်တင်းၵၢၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းထႅင်ႈၶၢဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃႈပူၼ်ႉမႃး တင်းသွင်ၽၢႆႇ ယၢမ်ႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်မႃးယူႇသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ တင်ႈတႄႇလိူၼ်မေႇ ပီ 2025 မႃးၼႆႉ ဝၢႆးသေ ၸၼ်ႉငဝ်ႈငုၼ်း သွင်တပ်ႉသိုၵ်း လႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၵိုတ်းတိုၵ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSSA လႄႈ တင်းတပ်ႉသိုၵ်း SSPPSSA ပႆႇၶိုၼ်းမီးလွင်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉသေ ဢမ်ႇၵႃး မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ် မၢင်ပွတ်းမၢင်တွၼ်ႈ ၽူႈမီးၸၼ်ႉလႄႈ ၵူၼ်းသိုၵ်းပႃႈတႂ်ႈၶဝ် မီးလွင်ႈသူႇၸႂ်ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၵၼ်သေ ၸူဝ်းႁွင်ႉၵၼ် ၵိၼ်ၵျေႃႇၸွမ်းၵၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးမႃးမိူၼ်ၵၼ်ယူႇယဝ်ႉၼႆၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ။ ဢိမ်ႇယိုဝ်းၵၼ်ႁႅဝ်လႆႈ တိတ်းထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းသိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သၢမ်ၸုမ်း TNLA MNDAA ဢၼ်ယၢမ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ တႃႇလႆႈၾႅတ်ႇတရႄႇ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁူမ်ႈၵၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ၵၢၼ်ယၢၼ်သိုၵ်း ၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၢၼ်သိုၵ်း 1027 သေ ဢွၼ်ဢဝ်ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ PDF ယိုတ်းဢဝ်ၼႃႈလိၼ်မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇသေ ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉလၢႆလၢႆ လၢႆလၢႆ ၼႆသေတႃႉ လၢႆလၢႆတီႈ ၼႆသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းသၢင်ႈတႄႉ ၸုမ်း MNDAA ၼႆႉ ၽိတ်းပိူင်ႈလၵ်းၵၢၼ်လႄႈ လၢႆးႁဵတ်းလၢႆးသၢင်ႈ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ၾႅတ်ႇတရႄႇသေ ယွၼ်းဢဝ်ၼႃႈလိၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း တီႈၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လူၺ်ႈဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈသင်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ၶတ်းၸႂ်တႃႇၶွတ်ႇၽွတ်ႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၶွင်ႇသီႇ ၶွင်ႇသီႇၸႄႈမိူင်းတဢၢင်း ၸၼ်ဢဝ်ၼႃႈလိၼ်မိူင်းတႆး ၶဝ်ႈပႃးၸွမ်းၵႂႃႇ လူၺ်ႈဢမ်ႇပႃးသဵင်ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼႆယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႁဵတ်းတႃႇၸုမ်းၶဝ်ဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၶႂ်ႈလႆႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉပီႈၼႄႇ တဢၢင်းပီႈၼႄႇ ပလွင်ပီႈၼႄႇ ၼႆဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 15 ဝၼ်းလိူၼ်ၵျုၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ပီ 2025 တႄႇယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ 5 မူင်း ထိုင်ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ 7 မူင်းၼၼ်ႉ သိုၵ်း TNLA ဢဝ်ႁႅင်းတင်းၼမ်သေ တင်ႈၸႂ်ၶိုၼ်ႈလေႃႇတိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းပၢင်သဝ်း SSPPSSA တီႈ တပ်ႉပၢင်သဝ်း ပၢင်ၶိူဝ်းၸိူၵ်ႈ ဢိူင်ႇႁူးသူၼ် ၵိင်ႇၽႄ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းငေႃႉ ၸႄႈတွၼ်ႈၵျွၵ်ႉမႄး ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ သွင်ၽၢႆႇပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းသေ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA တၢႆသၢမ်ၵေႃႉ မၢတ်ႇထႅင်ႈလၢႆလၢႆၵေႃႉ ဝၢႆးၽႅၼ်ၵၢၼ်ယၢၼ်ႇသိုၵ်း 1027 ယဝ်ႉတူဝ်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼႃႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း TNLA SSPPSSA KIA ဢၼ်ပဵၼ်ဝႆႉ လုၵ်ႈၸုမ်း FPNCC ယွၼ်ႉၼႃႈတီႈသွၼ်ႉၵၼ်ဝႆႉလႄႈ ပဵၼ်ပတိၶၢတ်ႈ ၽိတ်းမေႃးၵၼ်မႃး လၢႆပွၵ်ႈလၢႆၵမ်း တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ ယင်းပႆႇမီး ၸၢင်ႈတူၵ်းလူင်းၵၼ်လႆႈ တႅတ်ႈတႅတ်ႈလႅင်းလႅင်း လႆႈၼႆယဝ်ႉဢႃႉ။ ယူႇတီႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈတင်းသွင်တပ်ႉသိုၵ်း ၸဵဝ်းၶွတ်ႇလိူတ်ႈ ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်သေ ဢမ်ႇပႆႇပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်လႆႈၵေႃႈ ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈ တိုၵ်းတေႃးၵၼ်ၶိုၼ်းထႅင်ႈ ႁႂ်ႈသွင်တပ်ႉသိုၵ်းႁူမ်ႈ ၸွႆႈၵၼ်ၵႄႈလိတ်ႈ ပၼ်ႁႃလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵူၼ်းမိူင်းတႆးလႄႈ ၵႅတ်ႇၶႄပၼ် ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၶၼ်ၶၼ်ဝႆးဝႆး မုင်ႈမွင်းဝႆႉၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႇ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇဢဝ်မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉတႄႉတႄႉ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈတႄႉ မုင်ႈမွင်းဝႆႉဝႃႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း သွင်တပ်ႉသိုၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ဝႆးဝႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉပုင်ႇၵေႃႈ ၶႂ်ႈၸီႉၸႂ်ဝႆႉၵေႃႈၶႃႈၼႃႇ SSPP ၶႃႈၼႃႇ။ သင်ဝႃႈမၼ်းမႃးႁူမ်ႈ RCSS ၼႆႉ ပဵၼ် RCSS ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶူဝ်းလၢႆးလၢႆး ၼင်ႈၼင်ႈဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မီးၸွမ်ပိဝ်လႅင်လႅင်ၼႆႉ ၼမ်မႃးၼမ် ၼႂ်းပၢင်သွၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်းၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉတႄႉ တေပဵၼ် SSPP ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ၶူဝ်းလၢႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတူၺ်းၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ၽၢႆႇႁၢင်ႈသိုၵ်းၶဝ်တႄႉ ၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉဢေႃႈၶႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ၸဝ်ႈမႃးႁူမ်ႈၵၼ်လႆႈၼႆတႄႉ ႁႃတီႈဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃတီႈဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီး ႁဝ်းတေလႆႈၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈဢဝ် ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းယူႇၽႂ်ယူႇမၼ်းၼႆတႄႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းႁဵတ်းၵိၼ်ၵၢၼ်မိူင်း ဢဝ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ႁဵတ်းၶေႃႈဢၢင်ႈ ႁႂ်ႈႁႃၵိၼ်ႁႂ်ႈႁၼ်ၼႃႇၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းဢဝ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈပဵၼ်တီႈတင်ႈဝႃႈၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်ႁႅင်းလႄႈ ၵႅတ်ႇၶႄၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈတႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၶိုၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၵေႃႈ ႁဵတ်းပဵၼ်ႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်းၵေႃႈ တုၵ်ႉၶၼႃႇၼႃႇ တုၵ်ႉၶၼႃႇ။ ၵမ်းဝႃႈ ဢမ်ႇမီးဝတ်း ဢမ်ႇမီးဝႂ်ဝႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးမိူင်းထႆးၵေႃႈ ပေႃးတေယူႇမိူင်းတႆးၵေႃႈ သမ်ႉၵုမ်ႇလႆႈပၢႆႈၽေးသိုၵ်းၽေးသိူဝ် တိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ဢၼ်မႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈမႃးသေဢိတ်းၶႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈမႃးသေဢိတ်း မၼ်းလိူဝ်လႆႈ လႆႈမၼ်းမႃးၵူၺ်း မၼ်းလိူဝ်လႆႈ လႆႈမၼ်းမႃး။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းၵၼ်ဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃးၶႃႈၵေႃႈႁႅင်ႈဢႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇၵိၼ်ၼမ်ႉၵွၼ်ႇ။ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ႁႃႉ ယွမ်းၼွမ်းယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃးႁႅင်ႈၼႃႇႁႃႉၼေႃႈ ၵႂႃႇႁႃၵိၼ်ၼမ်ႉ။ ႁဝ်းမႃးတူၺ်းၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းၵၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်း ဢၼ်မႃးထႅင်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇ သူတ်းသူတ်း မိူဝ်ႈၵႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ ဢဝ်မႃးၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ၶႃႈၼႆႉ တေဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တင်းၶမ်ႈၼေႃႈ သၢမ်ႁူဝ်ၶႃႈ။ ၵေႃႈမႃးဢဝ် မႃးထႅင်ႈႁူဝ်ထီႉသီႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူဝ်ထီႉသီႇ ဝၢႆးသေ ဢိတ်ႇသရေးၶႃႈၼေႃႈ ယိုဝ်းၵွႆပႅတ်ႈ ႁူင်းပွႆႇသဵင် ၶွင်မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇယဝ်ႉ ဢီႇရၢၼ်ႇ တုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈၵိုတ်းပၢင်တိုၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 17 ဝၼ်းလိူၼ်ၸုၼ်ႇ ပီ 2025 ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈဢဝ်ၶၢဝ်ႇၼႆႉမႃး ၵေႃႈပဵၼ်ၼေႃႇႁၢၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႃႈတေပဵၼ် ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ၽၢႆႇၶူဝ်းလၢႆးၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈဢဝ်ၶၢဝ်ႇမႃးၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဝၢႆးသေ ဢိတ်ႇသရေးလႄႈ တိုၵ်းယိုဝ်းၵွႆပႅတ်ႈ ႁူင်းပွႆႇသဵင် ၶွင်မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇ မိူဝ်ႈၶမ်ႈဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ၸုၼ်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ ၽၢႆႇဢီႇရၢၼ်ႇ တိုၵ်းသူၼ်းႁႂ်ႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၸႂ်ႉ ဢိတ်ႇသရေး ၵိုတ်းလိုဝ်ႈလွင်ႈတိုၵ်းတေႃး တေႃႇဢီႇရၢၼ်ႇၼႆ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ရွႆႇတိူဝ်ႇ ဢွၵ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၽူႈၵွၼ်းၸုမ်းၽၢႆႇပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းလွင်ႈၼိဝ်းၶလီးယႃး ယူႇဢႅၼ်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈဢၼ်ဢိတ်ႇသရေး ဢၼ်ယႂ်ႇသုတ်း ဢိတ်ႇသရေးၶဝ် လႆႈယိုဝ်းသႂ်ႇႁူင်းၵၢၼ် ဢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇ ယူႇရေႇၼီႇယမ်ႇ ဢၼ်ယႂ်ႇသုတ်း ၶွင်ဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ယႃႉလႆႈလူႉ သုမ်းတင်းၼမ်ၼႆယဝ်ႉၼႆ။ ယူႇရေႇၼီႇယမ်ႇဝႃႈ ၶႅတ်ႉမီႇယမ်ႇဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ရႄႉထႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈပီၵၢႆပီဢွၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းမိူင်းယၢင်းလႅင် တၢင်းမျႃႉဝတီႇၼႆႉၵေႃႈ မီး ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉ လိုဝ်းလင်မႃးၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢီႇရၢၼ်ႇၶဝ် ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၼိဝ်းၶလီးယႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈတွၼ်ႈယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ ဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ၸုၼ်ႇ မိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉ ဢိတ်ႇသရေးၶဝ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ဢိတ်ႇသရေးတိုၵ်းတေႃး ႁူင်းပွႆႇသဵင်ဢီႇရၢၼ်ႇ ဢၼ်မီးတီႈဝဵင်းလူင် တေႇႁႃႇရၢၼ်ႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်ၼႄဝႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇဢီႇရၢၼ်ႇ ၵေႃႉၼိုင်ႈ တိုၵ်ႉၼင်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇယူႇၼၼ်ႉ လႆႈလုၵ်ႉတီႈၼင်ႈမၼ်းသေ လႅၼ်ႈပၢႆႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ၽွင်းမိူဝ်ႈမၢၵ်ႇလူင်တူၵ်းသႂ်ႇႁူင်းပွႆႇသဵင်ၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇသိုၵ်းဢိတ်ႇသရေးၶဝ်တႄႉ လၢတ်ႈဝႃႈ ႁူင်းပွႆႇသဵင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢွင်ႈတီႈ ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢီႇရၢၼ်ႇၶဝ် ဢဝ်ႁဵတ်းပဵၼ်သုၼ်ၵၢင် ၵပ်းသိုပ်ႇတိတ်းတေႃႇၵၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ ယၢမ်းလဵဝ် လူင်ပွင်ၸိုင်ႈဢီႇရၢၼ်ႇ တုၵ်းယွၼ်းၸွမ်ၸိုင်ႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ သႂ်ႇတိုဝ်းပိူင်ဢေႃးၸႃႇ ႁႂ်ႈမိူင်းဢူဝ်ႇမၢၼ်ႇ မိူင်းၵႃႇတႃႇ လႄႈ မိူင်းသႃႇဢူႇတီႇဢႃႇရေႇပီးယႃး ဢၼ်ၶဝ်မီးဝႆႉတင်းၸွမ်ၸိုင်ႈဢိတ်ႇသရေး ၸွမ်ၸိုင်ႈ ပႅၼ်ႇၵျမိၼ်ႇ ၼေႇတၼ်ႇယႃႇႁူႇ ၼၼ်ႉသေ ႁႂ်ႈၵိုတ်းယိုတ်းပၢင်တိုၵ်းၵမ်းလဵဝ်သေ တေၽွမ်ႉဢုပ်ႇၸွမ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ လွင်ႈႁူင်းၵၢၼ်ၼိဝ်ႇၶလီးယႃးၼႆ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇရွႆႇတိူဝ်ႇ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ ႁူဝ်ၶႅင်ၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ဢိတ်ႇသလၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ဢိတ်ႇသလၢမ် ပဵၼ်ၸုမ်းသျီႇဢႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢိတ်ႇသလၢမ်ၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉသွင်ၸုမ်းၶႃႈ ၸုမ်းသုၼ်ႇၼီႇ လႄႈ ၸုမ်းသျီႇဢႃႇ။ သုၼ်ႇၼီႇ လႄႈ သျီႇဢႃႇၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်ၵေႃႈ ၵေႃႈယိုဝ်းမႂ်း မႂ်းယိုဝ်းၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢီႇရၢၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သုၼ်ႇၼီႇၶႃႈၼေႃႈ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉပဵၼ်သျီႇဢႃႇ ၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈမႅၼ်ႈၵၼ်။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သႃႇဢူႇတီႇဢႃႇရေႇပီးယႃးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သုၼ်ႇၼီႇ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သျီႇဢႃႇ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈမႅၼ်ႈၵၼ် ႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈထွမ်ႇဢမေႇရိၵၢၼ်ႇမႃးၶႃႈ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈဝူင်ႈပူၼ်ႉၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇဝႃႈ ၵိုတ်းႁေ ယႃႇပေယိုဝ်းၵၼ်မႃး ႁဝ်းႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၵၼ် တူၵ်းလူင်းၵၼ် လွင်ႈၼိဝ်ႇၶလီးယႃးၼႆ။ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၽွမ်ႉၶႃႈလူး။ ပေႃးသူဢမ်ႇၽွမ်ႉၼႆ ႁဝ်းတေပွႆႇဢိတ်ႇသရေးမၢင်ႉသူၼႆ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇဝႃႈၼႆ ႁင်းမၼ်းၵေႃႈ မၼ်းပႆႇထွမ်ႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇပၼ်ၾႆးၶဵဝ် ဢိတ်ႇသရေးမၢင်ႉဢဝ်ၼႆၵေႃႈ ဢိတ်ႇသရေးၵေႃႈ မၢင်ႉတဵမ်တီႈၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းမိူင်းတေႇႁရၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၽိုၼ်ႉပဵၼ်ၾႆးမူတ်း။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယွမ်းမႃးၶႃႈၼႆႉ ယွမ်းမႃးဢုပ်ႇတင်း ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶိုၼ်းဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ ႁႂ်ႈပႅၼ်ႇၵျမိၼ်ႇ ၼေႇတၼ်ႇယႃႇႁူႇ ၶွင်ၸွမ်ၸိုင်ႈဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ ၸွမ်ၸိုင်ႈဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ ၵိုတ်းယိုတ်းလွင်ႈတိုၵ်းတေႃးဢီႇရၢၼ်ႇၵႂႃႇၼႆ။ ဢီႇရၢၼ်ႇၵေႃႈ မီးၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ဢၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းမိူၼ်ၵၼ်ၵေႃႈၶႃႈ ယိုဝ်းသႂ်ႇမိူင်းလူင် ထႄႇလ်ဢႃႇဝိပ်ႉ ၶွင်ဢိတ်ႇသရေးမိူၼ်ၵၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်မီးဢၼ်ႁႄႉၵင်ႈတၢင်းၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆလႄႈ ၵူၼ်းၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးတၢႆၼမ်ပႅတ်ႈ ဢီႇရၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ် ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ ၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၵႄႈလိူဝ်ဢီႇရၢၼ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ ၶႂ်ႈယွမ်းဢိတ်ႇသရေးမႃးၶိုၼ်းဢဝ်ၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ မိူဝ်ႈတွၼ်ႈယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ ဝၼ်းထီႉသိပ်း မိူင်းဢိတ်ႇသရေး ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ဢိတ်ႇသရေးတိုၵ်းတေႃႇႁူင်းပွႆႇသဵင်။ ယၢမ်းလဵဝ် လူင်ပွင်ၸိုင်ႈဢီႇရၢၼ်ႇ တုၵ်းယွၼ်းၸွမ်ၸိုင်ႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ တူဝ်ႇၼႄႇထရမ်ႉ သႂ်ႇတိုဝ်းပိူင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ၸုၼ်ႇၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵႃႈၶၼ်ၼမ်ႉမၼ်းမဵၼ် တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇ 1 လိတ်ႉလႂ် 1 တေႃႇလႃႇဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ဝၢႆးသေ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ဢီႇရၢၼ်ႇတုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းၼႆၼၼ်ႉ သင်ၸၢင်ႈၵိုတ်းတိုၵ်းလႆႈၼႆ ၸၢင်ႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်လွင်ႈမႆႈၸႂ် လွင်ႈတေႃႉသူင်ႇၼမ်ႉမၼ်းမဵၼ် ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ၶၢတ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉ ယွမ်းလူင်းၵႂႃႇၼႆယဝ်ႉၼႆ။ ၶၼ်ၼမ်ႉမၼ်းမဵၼ် ပရႅၼ်ႉ တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇ 1 တေႃႇလႃႇ ဢမ်ႇၼၼ် 1.35 ဝၢၵ်ႈသေ 1 လိတ်ႉလႆႈ 73.23 တေႃႇလႃႇ။ ၶၼ်ၼမ်ႉမၼ်းမဵၼ် ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇ 1 လိတ်ႉလႆႈ 1.21 တေႃႇလႃႇ ဢမ်ႇၼၼ် 1.66 ဝၢၵ်ႈသေ 1 လိတ်ႉ ၸႂ်ႉတူၵ်းလူင်းၵႂႃႇ 71.77 တေႃႇလႃႇ ၼႆယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵႃႈၶၼ်ၼမ်ႉမၼ်းမဵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တူၵ်းလူင်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၶႅပ်းႁၢင်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႅပ်းႁၢင်ႈမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ ဢၼ်တီႈမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇလႄႈ ဢိတ်ႇသရေး ယိုဝ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းလီၵူဝ်လီၵၢၵ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ လီၵူဝ်လီၵၢၵ်ႇၼႃႇ ပဵၼ်ၽိုၼ်းပဵၼ်ၾႆးၵၼ်မူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆၶႃႈ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၼွင်ႉၸၢႆးဝၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမႃးငၢၼ်းဝၼ်းၵိူတ်ႇၼွင်ႉဢွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၾူၼ်တူၵ်းႁႃႇယႂ်ႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈမီးၵၢၼ်လႆႈတႅမ်ႈမၢႆ သမႃႇၸိၵ်ႈၶဝ် ၵူၼ်းတႆးၶဝ် မီးမႃးသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တႅမ်ႈမၢႆၵေႃႈ ပႆႇယဝ်ႉငၢႆႈငၢႆႈ ပီႈၼွင်ႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉၶႃႈဢူၼ်းငိုၼ်းၶဝ်ႈမႃးၵၼ်ယူႇတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးတၢင်ႇပွၵ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈယႃႉၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးၶႃႈမႃးဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇႁႂ်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈ ၼႂ်းႁူင်းပွႆႇသဵင်ဢီႇရၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ မိူဝ်ႈမၼ်းၼၢင်းၼႆႉ တိုၵ်ႉႁႃဢွၵ်ႇသဵင်ယူႇၼၼ်ႉ တၢင်းဢိတ်ႇသရေးၶဝ် ဢဝ်မၢၵ်ႇၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ မႃးယိုဝ်းသႂ်ႇမိူင်းလူင် တေႇႁရၢၼ်ႇ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၼၢင်းၼႆႉ လႆႈလႅၼ်ႈပၢႆႈၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၼႂ်းလုမ်ႈလူပ်ႉၾႆးၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼႆႉၼႃႇ ၼႆႉ ၵိုတ်းၵဝ်ႈဢိင်ႇဢႃႇ ၼႆႉမၼ်းလႅၼ်ႈပၢႆႈၵႂႃႇၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၵိုတ်းၵဝ်ႈဢိင်ႇဢႃႇဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇလႅၼ်ႈပၢႆႈၼႆ ပေႃးမၢၵ်ႇလူင်မႃးတူၵ်းသႂ်ႇ တီႈဢၼ်မၼ်းၼၢင်းပွႆႇသဵင်ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇလွတ်ႈဢသၢၵ်ႈသၢႆၸႂ်ၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉၵိုတ်းၵဝ်ႈဢိင်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉမၼ်းလီၵူဝ်လီၵၢၵ်ႇမၼ်းၼႆႉၶႃႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၼႆႉ မၼ်းလီၵူဝ်လီၵၢၵ်ႇၼႃႇ ၼႆႉ ၵႂၼ်းၾႆးၶွင်ၵုမ်ႇၶွင်ၶိုၼ်းၼႃႇ ၼႆႉတႄႉမၼ်းပဵၼ်ၽၢပ်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ၽၢပ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉ မိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ ၺႃးဢိတ်ႇသရေးၶဝ်ၸူမ်တီႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢိတ်ႇသရေးၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ႁူႉၶႃႈ ၶၢဝ်ႇၵွင်းၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းၶႅမ်ႉၼႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၵေႃႈ ၸွႆႈပၼ်ၶၢဝ်ႇၵွင်းၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းၸမ်ႁဵတ်းၼိဝ်ႇၶလီးယႃးယဝ်ႉယဝ်ႉ ၵိုတ်းထႅင်ႈၶၢဝ်းတၢင်းမွၵ်ႈ 15 ဝၼ်းၵူၺ်း သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မၼ်းယဝ်ႉၵႂႃႇၼႆ မၼ်းတေႁဵတ်းယဝ်ႉ 15 လုၵ်ႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မၼ်းယဝ်ႉၵႂႃႇၼႆ ၼႂ်းမိူင်းလူင်ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမိူင်းလူင်ၶွင်ဢိတ်ႇသရေးၼႆႉ ထႄႇလ်ဢႃႇဝိပ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေဢဝ်ၼိဝ်ႇၶလီးယႃးယိုဝ်းသႂ်ႇတၢင်းပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၽဝ်ႇတဝ်ႈမူတ်းၶႃႈ ပေႃးဢဝ်ၼိဝ်ႇၶလီးယႃးယိုဝ်းသႂ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ၵႂႃႇယွမ်းၵူမ်ႈၼွမ်းတေႃႇပိူၼ်ႈ ႁႂ်ႈႁဵတ်းၸွမ်းၶေႃႈၸီႉသင်ႇပိူၼ်ႈလႆႈ ၵူႈၶိင်ႇၵူႈၶၢဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းပိၵ်ႉလၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ တၢင်းမိူင်းၶမဵၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈလႆႈပရႃႇသၢတ်ႇတႃမိူၼ်ထူမ်ႈ ပရႃႇသၢတ်ႇတႃမိူၼ်တူတ်း ပရႃႇသၢတ်ႇတႃၵႂၢႆးလႄႈ သၢမ်လဵမ်ႇမရၵူတ်ႉ သွင်ႇပုၵ်ႉၼႆႉ ႁႂ်ႈဝႃႈၼႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၶိုၼ်ႈသၢၼ်လုၵ်ႈဝႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းသၢပ်ႇသူၼ်ဝုၼ်ႈဝၢႆးလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းထႆးဢမ်ႇသပၢႆးၸႂ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈ လႄႈပိၵ်ႉလၢၼ်ႇ ပိၵ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပိၵ်ႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈတေပိုတ်ႇ 8 မူင်းၵၢင်ၼႂ် တေႃႇထိုင် 4 မူင်းၵၢင်ၶမ်ႈႁႂ်ႈၼႆ တီႈလိူင်ပိူၼ်ႈလႆႈပိၵ်ႉႁႂ်ႈၼႆ မၼ်းၸင်ႇဝႃႈပိုတ်ႇတၢႆထႃႇဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁမ်ႉၶႂ်ႈႁႂ်ႈပိုတ်ႇ 24 ၸူဝ်ႈမူင်းၶႃႈၼႃႇ ပိုတ်ႇလၢၼ်ႇ 24 ၸူဝ်ႈမူင်း ပေႃးသုမ်းပိုတ်ႇၼႆ ႁဝ်းတေပိၵ်ႉပႅတ်ႈလၢၼ်ႇႁႂ်ႈၼႆ ၵမ်းလွၵ်ႇပိူၼ်ႈႁႂ်ႈ ၵမ်းယွၵ်ႇပိူၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆ မိူင်းၵမ်ႇပူးၶျႃးၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ၽီၶဝ်ႈၽီဢွၵ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ႁုၼ်းသဵၼ်ႇၼႆႉ ၽီၶဝ်ႈၽီဢွၵ်ႇ သွင်ၵေႃႉပေႃႈလုၵ်ႈ ႁုၼ်းမၼ်းၼႅတ်ႉလႄႈ ႁုၼ်းသဵၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၽီၶဝ်ႈၽီဢွၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးႁဝ်း ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈတတ်းၼႅတ်ႉ တတ်းၾႆး တတ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်တႄႉ တႄႇဝႃႈပိူၼ်ႈသွင်ၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈပိူၼ်ႈဝူၼ်ႉယၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၵိုင်ႇၵၢင်ႁဵတ်းၵမ်းလဵဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၼႃႇ တၢင်းမိူင်းၶမဵၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ဝူၼ်ႉယၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ၵွၼ်ႇထႆးတေတတ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇတတ်းဢွၼ်တၢင်းထႆးၼႆႉ တတ်းတႄႉႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈပႆႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းၵမ်ႇပူးၶျႃးၼႆႉ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၼ်းၼႃႇ မႃးၶိုၼ်ႈၶႃႈလူး ႁုၼ်းမၼ်းၼႅတ်ႉၼႆႉ မၼ်းမႃးၶိုၼ်ႈ မၼ်းၵေႃႈမီးယူႇမိူင်းၾရင်ႇသဵတ်ႈပုၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ တေဢမ်ႇလႆႈဢဝ်တီႈသီႇၶေႃႈၽိတ်းၽၢတ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ႈဢုပ်ႇၼႂ်းပၢင်ၵုမ်ၼႆႉ မၼ်းတင်းႁႄႉႁၢမ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇဢဝ်ၶဝ်ႈပၢင်ၵုမ် ႁဝ်းတေဢုပ်ႇၵၼ်ဢီႈသင်ႁဝ်းၶႃႈလႃႇ ႁဝ်းမႃးႁွင်ႉပိူၼ်ႈၵႂႃႇဢုပ်ႇပၢင်ၵုမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးတႄႉ ၽွမ်ႉၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ တႃႇတေပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းၵေႃႈၶဝ်ၽွမ်ႉ တႃႇတေပိၵ်ႉလၢၼ်ႇၵေႃႈၶဝ်ၽွမ်ႉ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁပ်ႉမိုဝ်းလႆႈၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ တၢင်းမိူင်းထႆးလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမိူဝ်ႈႁိုဝ်းမႃး ပေႃးၶႃႈလႆႈတိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉထႅင်ႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈမႃးဢပ်ႉတဵတ်ႉပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶၢဝ်ႇလႃႈသုတ်း ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်း